Igan de ninyo. كمان ya gara tingi iri kelli, nyangoro de nyelli ya nge yegi bo ole gə Đəmwarəŋ, يعني delli banyat nge ta ole gə Đəmwarəŋ com. Ya gara na, يعني delli, لما ta tengina pred, إنو ora mi ya tenyo. Na يعني delli ngi tinyar nyara كمان tal nge te ole gə Đəmwarəŋ. Fa igi muri gan nye. Yabti darsi ngi nangi, iga tiga demanda dia nang. Tata kama mujiki, ida ting manda dia nang ireng kelengken, أو eten, أو ora, أو orwa, أو wasalo, أو ewangalo. Angat ntar kami itanya kami gor ni jadran, أو angat ka jireng kelengken. Kami ni tangar tawa tu jung manda jireng kelengken, angat ka jo أو geten, أو gorwa, أو gwasino ge wangen. Fa طبعا ini na jiti ngani tangreti. Ngani tangena sa dille ممكن بمعنى aka kwano tata, ngali ki ora ki, أو etal ki. Fete com, ngani tangela ata karo marang le kiara ta ka jo le kana. Ajo et na rota, ولا nget ne wordia, ولا nget ne wogri. Na tanga jiden gete, ngena nang gete gete, agar wanda nga, ate tung ti karo marang gete gete. Agri tin ke job si wor dan marang, arang wote, ya yu nyegra marang. كده ranga angata. فعشان كده ngata إنو alba ka tarangena no. نعم. De julo nya del nge tula كمان. La yo tole gə Đəmwarəŋ, لكن li kala mulu, la nanda wartar. Ala gir terwar dirten ya gira ni. Fa alba ka tarangena no. La, ni kalu kuti ka wata tinu. Ati den nge nungun nge tabe. Kaju wa ngurin nyopia, أو اللي هو حروف. Ango te في YouTube, ango arde بالإنجليزي Nuba Moro language. Agara wata tiga na jide ngurin ngirchin, ngirchin, ngirchin. Ata mene timbiro, nyer njel كمان ngorata. Fa ega tata, an ne ta jo ngurin, ewa ta jo hurufi. Ngini na bre tana shene, agri maranga, ngina ngarne ole كمان com. Ole كمان porta ka ta jo ngurin, egi na jo etne nagri, أما jal ngi hurufi. Fa ne ya ka, ega lo det nyata, nda ida nungeno. Ya banya tengoro ache, ingurin yitu. Ododom أو breath, ممكن ore. Ni ata, iden ni ki onda ta video كمان. Ata banya ta إنو iden ni ki tu كمان ممكن. Ke banya ta kali ta moranga, ممكن ang wakti, أو ang mamlit share. عشان li jal ni ta ore. Ama nyal ringe toro ya, alko nyar. عشان ما jiro le niyo. لأنو le كده ngangiti, na ba chendelo, nal ngangiti إنك فعلا na gerta ul هوية wa gerta na siletu. Fa agara regrir, ya ta al taber. طيب. طيب, wala nyinangi, ingana almar nyinangi, no kita, digol ra digata. Di gawani di, digol ra digata. طبعا al kamor, a, ba, chi. Ingira cha, roman, wajda digata. Alga alanjira kulota. طيب. Gamla tani, gamla tani. Alwan. Na, wadi, wa, gogirina, nda. Gaɽwata na. Lakin bi English gaɽwata N. Lakin Đəmwarəŋ gaɽwata na. Hatta gaɽwata na, wadi, wa, gogirina, nda. Yani, nda ta wala, ni chino ida ni garata nda, yani. Tayyib. Ala gir. طيب. Kaman, aŋgar wadi. طيب. Kataŋwani, neni gaṯa, nanonda lumia, lolra. Umme geto nain. Yo wajo ndo tani. Neni gaṯa, nanonda lumia, lolra. Umme geto nain. Atia wata ta ŋamla ŋoŋ, yani, ŋa bada telaŋ zai shawlaten, ŋojinta ŋamla ŋəđaitata. Yani tata, neni gaṯa, yani, eŋwani, kana tuŋni ni kirota, iđen ko mani kirota take. Yani, neni galo kula kinu chela take, koman, tawra tiŋin ŋene ŋalogo. Fa ashan kida ŋojinta ŋamla ŋəđaitata. Na nokta taban ŋojinta ŋamla ŋuđuđro. Zeme kalo ni, ŋamla ŋuđuđro, nokta. Na alkoma, au shawla, ŋojinta ŋamla ŋuđuđro wuda. Na alamat istifham, au question mark, ŋojinta ŋamla ŋəđeldeđe. Au ŋəđa mandađe. Okay? Nvi ŋamla ŋuđuđro mintəŋene, lo is altaajub. Ŋatata, neni gaṯa, nanonda lumia, lolra. Neni gaṯa, nanonda lumia, lolra. Umme geto nain. Tayyib. Ŋaṯa, umme gaṯa, nanonda ləŋere, lata. Umme gaṯa, nanonda ləŋere, lata. Tayyib, aloktar aloŋwa. Esegi gaṯa, nanonda lumia, lolra. Esegi gaṯa, nanonda ləŋere, lata. Esegi, esegi mana wejeki. Taban iwuri mataŋ yawata te esegi. Lakin iwuri mataŋ yawata te wejeki. Wejeki, wejeki gaṯa, wejeki lokute yani. Esegi gaṯa, nanonda lumia, lolra. Na taban rata ko mentəŋa tata, esegi gaṯa, nanonda ləŋere, lata. Fa, ŋudi kene ŋudi te, ibi ŋi, zeme nyaka on tata, zeme gaṯa, ŋuli ñiŋo jinteta, digolra, digaṯa, nda. Ŋaṯa, neni gaṯa, nanonda lumia, lolra. Umme geto nain. Umme gaṯa, nanonda ləŋere.